Boozhoo giinawaa, Biidaasigekwe indigoo. Niizho-giizhigad noongom. Indayaanan oshki-ikidowin noongom. Ikidowinan. Ahaw, ingo-ikidowin. Gaawesa sa naa. Gaawesa sa naa. Gaawesa sa naa. Weweni idan. Gaawesa sa naa. Giinitam. Onizhishin. Idan. Gaawesa sa naa. Giinitam. Ahaw, giinitam. Baabiibaagindan. Gaawesa sa naa. Giinitam. Onizhishin. Niizho-ikidowin. Gaawiin geyaabi. Gaawiin geyaabi. Gaawiin geyaabi. Weweni idan. Gaawiin geyaabi. Giinitam. Onizhishin. Idan. Gaawiin geyaabi. Giinitam. Onizhishin. Baabiibaagindan. Gaawiin geyaabi. Giinitam. Onizhishin. Niso-ikidowin. Naanoongom. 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 Weweni idan. Naanoongom. Giinitam. Onizhishin. Idan. Naanoongom. Giinitam. Onizhishin. Baabiibaagindan. Naanoongom. Giinitam. Onizhishin. Niiyo-ikidowin noongom. Ahaw. Ikido ahaw. Ahaw. Weweni idan. Ahaw. Giinitam. Onizhishin. Idan. Ahaw. Giinitam. Onizhishin. Baabiibaagindan. Ahaw. Giinitam. Mii gwayak, onizhishin. Gidaa-ojibwem iwidi endaayan. Miinawaa gidaa-mazinibii'aanan i'iw mazinaakizon. Remember, these phrases are everyday phrases you can use at home with your family. So why don't you and one of your family members pick out one of each of your favorite? Ahaw. Miigwech bizindawiyan, giga-waabamin, mii sa gakina.